Nɔví, nɛ̌ a ɖe gbɔn? A fɔ́n ganjí a? Un ɖó xó ɖé bo ja ɖɔ nú we. A ka tunwun ɖɔ ɖěe Jezu Klísu wá gbɛ élɔ́ mɛ ɔ́, é hɛn dɔkun wá ǎ mɛ. Éǒ, gbɛ Mawu tɔn wɛ é hɛn wá. Jezu Klísu hɛn dɔkun ɖě wá ǎ. Mɛɖé ma blɛ́ we o. Gbɛ wɛ é hɛn wá, é hɛn gbɛ wá nú we. Gbɛ ɖě é ka hɛn wá nú we, gbɛ ma ɖó fífó, é wɛ é hɛn wá nú we. Ɖó gbɛ élɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́, gbɛ ɔ́, é xɔ akwɛ́ ɖě ɖo Mawu sín nukɔn. A tunwun nǔ ɖě wútú wɛ a? Gbɛ tɛ́ mɛ a nǎ nɔ bɔ din zaanɖé è nǎ ɖɔ a nǎ gosín gbɛ énɛ́ ɔ́ mɛ? Gbɛ ɖu a ɖe wɛ cóbɔ a mɔ ɖɔ gbɛ ɖu a ɖe. A ɖo gbɛ ɖé ɖu wɛ ǎ. Nǔ e a nǎ zán din zaanɖé bɔ a nǎ kú din bó ná jó dó. Hɛ̌n? A nǎ kú din bó ná jó dó. Bɔ gbɛ énɛ́ ɔ́ wɛ ná myɔ nukún nú we a? Gbɛ énɛ́ ma sixú myɔ nukún nú we nɛ́. Gbɛ ɖě a nǎ nɔ bɔ é ma ná ɖó fífó ǎ, gbɛ énɛ́ ɔ́ wɛ ná myɔ nukún nú we. É wɛ nyí gbɛ ɖě Mawu zé vǐ tɔn sɛ́ dó. É nyí xó Mawu tɔn, bɔ é wá.